އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އެންމެ މާތް ދަތުރު މި ސިލްސިލާގެ ޕޮޑްކާސްޓް ޝޯތަކުގެ ތެރެއިން އެންމެ ފަހު ޝޯ އަޅުގަނޑުމެން މި ހާއްސަކޮށްލަނީ މަބްރޫރު ޙައްޖަށް. އަދި މަބްރޫރު ޙައްޖެއް އަޅުގަނޑުމެން ހޯދުމަށްޓަކައި ކުރަންޖެހޭ މަސައްކަތްތަކާ އަދި މަބްރޫރު ޙައްޖެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހޯދެނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އުޅުންތަކާ ގުޅުންތައް ކިހިނެއް ބައްޓަން ކޮށްގެންކަން އެ ތަފްސީލްތައް ތިބޭފުޅުންނާ ހިއްސާކޮށްލެވޭތޯ އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރަމުން ގެންދާނަން. އަދި މިފަހަރުގެ މި ޕްރޮގްރާމްގަ މި ބައިވެރިވެވަޑައިގަންނަވަނީ މިކަމުގެ މައުލޫމާތު ހިއްސާކުރުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެންނާ އެކީގަ ޙައްޖު ދަތުރުގަ މި ބައިވެރިވެވަޑައިގަންނަވާ ޝޭޚެއް ކަމުގަވާ ޑޮކްޓަރ އިލްޔާސް ޙުސެން. ވަރަށް ބޮޑަށް މަރުޙަބާ. އަދި މަބްރޫރު ޙައްޖުގެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޝޯގެ އެކި މަރުޙަލާތަކުގަ ދެކެވިއްޖެ. މަބްރޫރު ޙައްޖުގެ ސަވާބަކީ ނުވަތަ ދަރުމައަކީ ކޮބައިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެން ހިނގައްޖެ. ވުމާއެކީ އަޅުގަނޑު އެންމެ ފުރަތަމަ ސުވާލެއް ގޮތުން ދަންނަވާލާ ހިތްވަނީ، މަބްރޫރު ޙައްޖެއްގެ އެންމެ މުހިއްމު ޝަރުތަކީ ކޮބައިބާ؟ މަބްރޫރު ޙައްޖަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ އެދޭ، ކޮބައިތޯ އޭގެ ޝަރުތަކީ އެހެންވީމަ؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. އާދެ، ޝައްކެއް ނެތް، ޙަޤީޤަތުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހިރާއްޖެއިން ޙައްޖުގެ މާތް އަޅުކަން އަދާކުރުމަށްޓަކައި މިއަހަރު ތައްޔާރުވެގެން ތިއްބެވި ހުރިހާ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުންނަކީ ޙަޤީޤަތުގަވެސް މިއަހަރުގެ އެންމެ ނަސީބުވެރި ބޭފުޅުން. ސަބަބަކީ ޙައްޖުގެ މާތް އަޅުކަމަކީ އިސްލާމް ދީނުގެ ފަސްވަނަ ރުކުން. މި ރުކުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަންގަވާފަވާ ގޮތުގެ މަތިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަދާކުރެވިއްޖެ ނަމަ، ލޮބުވެތި ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަންގަވާފަވަނީ، من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. މި އޭގެ ޝަރުތަކެއް ދެންމެ ތި ސުވާލު ކުރެއްވިއިރު، މި ކޮބައިތޯ މީގެ ޝަރުތަކަކީ މަބްރޫރު ޙައްޖަކަށް ވުމަށް؟ މަބްރޫރު ޙައްޖޭ މި ދެންނެވެނީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުގަ ޤަބޫލު ކުރެވޭ ފަދަ ޙައްޖެއް. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިރުޝާދު ދެއްވާ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، މީހަކު ޙައްޖުގެ އަޅުކަން ފަރުޟު ވުމަށްފަހުގައި އެ އަދާކުރާ ހިނދު، އުރެދުމުގެ އެއްވެސް ކަމެއް ނުކޮށް، އަދި ދެބަސްވުމާ މިފަދަ އެއްވެސް ކަމެއް ނުކޮށް، އެމީހަކު މި ޙައްޖުގެ އަޅުކަން އަދާކޮށްފި ނަމަ، އޭނަ ގެއިން އެނބުރި އަންނާނީ މަންމަގެ ބަނޑުން އުފަންވާ ގޮތަށޭ. އޭގެ މާނައަކީ ފާފަތަކުން ސާފުތާހިރުވެގެން. އަދި ޢަރަފާތުގެ މާތް ބިމުގަ، ޢަރަފާތް ދުވަހަކީ ޙައްޖުގެ އަޅުކަމުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ރުކުން. ޙަދީޘްގަ އަންނަނީ، الحج عرفة، ޙައްޖަކީ ޢަރަފާތުގަ މަޑުކުރުމޭ. ކީއްވެތޯ ވެގެން ދިޔައީ؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ކުރީގެ އެޕިސޯޑްތަކުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ވާނެ ބަޔާން ކޮށްދީފަ. އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އިލާހުގެ އަޅުންނާ މެދުގަ މަލާއިކަތުންގެ ކުރިފުޅު މަތީގަ ފަޚުރުވެރިވެގެން އިޢުލާން ކުރައްވާ ދުވަހެއް. އެ މަލާއިކަތުންނޭ ހެކިވާށޭ މި އެންމެންގެ ފާފަ ފުއްސަވާ ދެއްވައިފި. އެހެންވީމަ މަންމަގެ ބަނޑުން އުފަންވާ ގޮތަށް ސާފުތާހިރުކަމުގެ ފުރުޞަތު މި ލިބެނީ. ނަމަވެސް، ޝަރުޠެއް އެބައޮތް. އަޅުގަނޑު ހީވާ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު އެންމެ ފުރަތަމަ ބައްދަލުވުމުގަވެސް ހަނދާންކޮށްލަ ދިނިން، ބަޤަރާ ސޫރަތުގެ 197 ވަނަ އާޔަތް ހިތުން ދަސްކުރާށޭ. نعم. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ތިން ކަމެއް ނުކުރުމަށް ﷲ އަމުރު ކުރެއްވި. އާދެ، އެއީ އުރެދުމުގެ އެއްވެސް ކަމެއް ނުކުރުމަށް، ފާޙިޝް ޢަމަލުތަކުގެ ތެރެއިން، މިސާލަކަށް ޙަލާލު ކަމެއް ކަމުގަ ވެސް އަނބިފިރިކަން ގުޅުމަކީ ޙަލާލު ކަމެއް ނަމަވެސް، އިޙްރާމް ބަނުމަށްފަހުގަ އެ އަޅުކަން ނިމިއްޖައުމަށް ދާނދެން އެފަދަ ކަމެއް ވެސް ނުކޮށް ދުރުގަ ހުރުން. އެއީ ރަފަޘޭ މި ކިޔަނީ. އެހެންވީމަ، މި އަނބިފިރިކަމުގެ ގުޅުން ހިންގުމާ އުރެދުމުގެ ބަޔާ ދެން ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް އެބަ ބަޔާން ކުރައްވާ. ولا جدال في الحج. ދެބަސްވުމެއް ނެތި. އެހެންވީމަ މި ތިން ޝަރުޠު ފުރިހަމަވާ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޙައްޖުގެ މަނާސިކްތަކުގަ، އެއީ މިނާގަ ތިބޭ ތިބުމުގަ، ޢަރަފާތުގަ މަޑުކުރާ ކުރުމުގަ، މުޒްދަލިފާގަ ރޭ ކުރާ ކުރުމުގަ، ޖަމްރާތައް ހިލައުކަން ދާ ދިއުމުގަ، މި މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ މި ހުރި ކަންތައްތައް މީ. މި ތިން ހަތަރު ދުވަހެއް މި ދަނީ. މި ދުވަސްތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިގޮތުގެ މަތިން ޢަމަލު ކުރެވިއްޖެ ނަމަ، ހަމަ އިންޝާﷲ، ޘުއްމަ އިންޝާﷲ، ﷲގެ ޙަޟްރަތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޮތް ޔަޤީންކަމަކީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބޭނެ. މަބްރޫރު ޙައްޖެކޭ މި ބުނެވެނީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޤަބޫލު ކުރައްވައިފި. އެހެންވީމަ، އެންމެ މުހިއްމު ކަމެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ޙައްޖާޖީއަކުވެސް، ޙައްޖުގެ އަޅުކަމަށް ނިޔަތް ގަނެފަވާ ކޮންމެ ބޭފުޅެއްގެ ސިކުނޑީގަ ބަހައްޓަވަންވީ، އުރެދުމުގެ އެއްވެސް ކަމެއް ނުކޮށް، ހަޑިހުތުރު އެއްވެސް ކަމެއް ނުކޮށް، ދެބަސްވުމުގެ އެއްވެސް ކަމެއް ނުހިނގާ، މި ޙައްޖުގެ އަޅުކަން އަދާ ކުރެވޭތޯ މަސައްކަތް ކޮށްލަން. އޭރުން ހަމަ ޔަޤީނުން ވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޤަބޫލު ކުރައްވާ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޙައްޖުގެ އަޅުކަން އަދާވެގެން ދާނެ. ދެން ލިބޭ ސަވާބާ ދަރުމަ ތި ވަރަށް ފަސޭހައިން އައިސްފަ، އަލް މަބްރޫރު، الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. މަބްރޫރު ޙައްޖެއްގެ ސަވާބު ދަރުމައަކީ ހަމައެކަނި ސުވަރުގެ. އަސްލު ނަރަކައިން ސަލާމަތްވެ ސުވަރުގެ ލިބިއްޖެ ނަމަ، އަސްލު ކާމިޔާބު ލިބުނީ، ދެން އިތުރު ކާމިޔާބެއް ނެތް. އެހެންވީމަ ދެބަސް ނުވުމުގެ މުހިއްމުކަމުގެ ވާހަކަ އާޝިމް އިޝާރާތް ކުރެއްވި ތަން އިނގޭތޯ. މި ޙައްޖުގެ ދަތުރަކީ ކޮންމެއަކަސް ހަމަ ވަރަށް މި ކެތްތެރިކަން އިސްކުރަންޖެހޭ ދަތުރެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު އަބަދުވެސް އަޑު އިވެނީ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިމަތި ވާނެ ކަމަށް. އެހެންވީމަ މި ދަތިތަކާ ކެތްތެރިވުމާ މަބްރޫރު ޙައްޖާ އޮތް ގުޅުމަކީ ކޮބައިބާ؟ ވަރަށް ބޮޑު ގުޅުމެއް އެބައޮތް. މި ކުޑަކޮށް އަޅުގަނޑުމެން ތަފްސީލަކަށް ދާއިރު ބަލައިލަމާ، ލޮބެތި ނަބިއްޔާ، އަޅުގަނޑުމެން މައްކާގަ މިސާލަކަށް ޙައްޖުގެ އަޅުކަން އަދާކުރުމަށްޓަކާ މަޑުކުރާ ކުރުމުގައި ސިކުނޑިއަށް ގެންނަންވީ ލޮބެތި ނަބިއްޔާ މައްކާގަ ހޭދަކުރެއްވި ދުވަސްތައް. ހަމަ ޔަޤީނުންވެސް ލޮބެތި ނަބިއްޔާ މައްކާގަ ހިޖުރަ ކުރެއްވުމުގެ ކުރީގަ ހޭދަކުރެއްވީ 13 އަހަރު. އެ 13 އަހަރުގަ އެކަލޭގެފާނަށް ކުރިމަތިވެގެން ދިޔައީ ވަރަށް ހިތްދަތި ކަންތައްތަކެއް. ތަޞައްވުރު ކުރަން އުޅެފިނަމަ ތަޞައްވުރުވެސް ނުކުރެވޭ ފަދަ ހިތްދަތިކަން ކުރިމަތިވެގެން ދިޔަ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޙްޤާފް ސޫރަތުގެ 35 ވަނަ އާޔަތުގަ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل." ޢަޒުމް ވަރުގަދަ ރަސޫލުން ކެތްކުރެއްވި ފަދައިން ކަލޭގެފާނު ކެތްތެރިވަޑައިގަންނަވާށޭ. އެންމެ 13 އަހަރު މެދު ކެނޑުމެއް ނެތި އެކަލޭގެފާނު ކެތްތެރިކަމަށް އިރުޝާދު ދެއްވި. ކީއްވެތޯ؟ އޭގެ އެންމެ ބޮޑު ބޭނުމަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޤަރާ ސޫރަތުގެ 153 ވަނަ އާޔަތުގަ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "إن الله مع الصابرين." ﷲ ވޮޑިގެން ވަނީ ކެތްތެރިންނާ އެކުގައޭ. އެހެންވީމަ، ކެތްތެރިކަމުގެ މާނަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަސްވާން އެބަޖެހޭ ކޮންމެ ޙައްޖާޖީއަކަށްވެސް. އެ ކެތްތެރިވުމަކީ ކޮބާތޯ؟ ވަރަށް ފަސޭހައިން އަޅުގަނޑުމެން ބުނެލަން، ތިމަންނަ ދެން މިހާރު ވަރަށް ބޮޑަށް ކެތްތެރިވަމޭ. އެކަމަކު، ބުނަންޖެހޭ ހުރިހާ ޖުމްލަތައް ބުނެފަ އޮންނަނީ. ކުރަންޖެހޭ ހުރިހާ ކަމެއް ކޮށްފަ އޮންނަނީ. ދެން ކެތްތެރިވުމުގެ އެއްވެސް ބޭނުމެއް ނެތް. ކޮބައިތޯ؟ އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ސިކުނޑިއަށް ގެންނަންވީ، މި މަބްރޫރު ޙައްޖާ ކެތްތެރިކަމާ ކިހާވަރެއްގެ ގުޅުމެއްތޯ ބުނީމަ އަޅުގަނޑު މި ވާހަކަ. ކެތްތެރިކަމުގެ މާނައަކީ ތިމެންނޭ ކުރިމަތިވާ ދަތި އުނދަގޫތަކުގެ ބުރަ ނުރުހުން ފާޅު ނުކޮށް، އެ އުފުލުމަށް މި ކިޔަނީ ކެތްތެރިވުމޭ. އޭގެ ވަރަށް ފުރިހަމަ މިސާލެއް ލޮބެތި ނަބިއްޔާ ބަޔާން ކޮށްދެއްވާފައި. ލޮބެތި ނަބިއްޔާ އެއްދުވަހެއްގަ ޤަބުރެއްގެ ކާރީގަ ރޯން އިންދާ، އިން އަންހެނެއްގެ ކާރިން ވަޑައިގަންނަވަމުން ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "اتقي الله واصبري." އަންހެން މީހާއޭ ﷲ އަށް ބިރުވެތިވާށޭ، ކެތްތެރިވާށޭ. އެ އަންހެން މީހާ އިނީ އޭނަގެ ދަރިފުޅު ނިޔާވެގެން އެކަމުގަ ވަރަށް ހިތްދަތިކަމުގަ. އަސްލު ހިތްދަތިކަމަކީ ވަރަށް އެހެން ކަހަލަ އެއްޗެއް. އެހެންވީމަ އަންހެން މީހާ މި ދަންނަވަނީ ތިބާގެ ދަރިފުޅެއް ނޫނޭ ނިޔާވީ، ތިމެންނަގެ ދަރިފުޅޭ، ތިބާ މިތަނުން ވަޑައިގަންނަވާށޭ. އެހެންވީމަ ރަސޫލު ވަޑައިގަތީ، ރަސޫލުގެ ވާޖިބު އަދާ ކުރައްވާފަ، ކެތްތެރިވާށޭ، ﷲ އަށް ބިރުވެތިވާށޭ. ފަހަތުން ވަޑައިގަންނަ ޞަޙާބީ ވިދާޅުވަނީ އަންހެން މީހާއޭ ލޮބެތި ނަބިއްޔާއޭ ތިމެން މުޚާޠަބު ތިކުރަނީ. އެހެންހޭ؟ ވަގުތުން ފަހަތުން ގޮސް މި ބުނަނީ ﷲގެ ރަސޫލާއޭ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ތިމަންނަ މަޢާފު ކުރާށޭ، ތިމަންނަ ކެތްތެރިވަމޭ. އެހިނދު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "الصبر عند الصدمة الأولى." ކެތްތެރިވުމަކީ ތިމެންނަށް އެންމެ ފުރަތަމަ ހިތްދަތިކަން ކުރިމަތިވާ ވަގުތުގަ ނުރުހުން ފާޅު ނުކޮށް، އެކަމުގެ ބުރަ އުފުލުން. އެހެންވެ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ވިސްނުނީ ކޮބައިތޯ، މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ޙަރަމުގަ ވަރަށް ގިނަ ވަގުތު ހޭދަކޮށްފަ ގެއަށް އައިއިރު، ލިފްޓުގަ ވަރަށް ބާރު ބޮޑުވެއްޖެ. އެއްކަލަ ޖަދަލް ދެބަސް، ތިމަންނޭ ކުރީގައި، ކިހިނެއްހޭ ތިހެދީ. ވަގުތުން އެ ދަނީ ޖަދަލަކަށް، ހަމަ ދެބަސްވުމަށް، ކެތްތެރިކަން ހަމަ ބަންޑުން ލައިގެން ދަނީ. އެހެންވީމަ، އެފަދަ ތަންތަނުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެ ކެތްތެރިކަން އިސް ކުރެވޭތޯ ބަލާލަންވީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އެ މައްކާގަ ހޭދަ ކުރެވޭ ވަގުތުތަކުގަ މައްކާގެ މާތްބިމުގަ ކުރިމަތިވާ އެއްވެސް ކަމެއްގައި ޙަރަމްފުޅުގަ ވިޔަސް، ހޮޓަލުގަ ވިޔަސް، ކޮޓަރީގަ ވިޔަސް، އަދި އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރުފަތުރު ކުރާ ކުރުމުގަ ވިޔަސް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިމަތިވާ ހިތްދަތިކަން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިމަތިވާ ދަތި އުނދަގޫތަކުގެ ބުރަ އެއްވެސް ނުރުހުން ފާޅު ކުރުމަކާ ނުލާ ތަޙައްމަލު ކުރެވޭތޯ ބަލާލަންވީ. މަޝާޢިރުތަކުގައިވެސް. ހުރިހާ ތަނެއްގަވެސް. އެންމެ މުހިއްމުވާނީ މަޝާޢިރުތަކުގަ. ވަކިން ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ޢަރަފާތުގަ. ޢަރަފާތަށް ދާން ވެސް ޖެހިދާނެ ތަންކޮޅެއް ކުރިން. އަންގާފާނެ ވަރަށް އަވަހަށް ފުރަން ޖެހިދާނެ. އެ ތަންކޮޅެއް ކުރިން ދިޔައީމަ ގޮސްފަ ދަތިތައް އުނދަގޫތަކު ވެ ވަރަށް ގިނަ މީހުން. އެއް މިލިއަނެއް ނޫނޭ. 2 މިލިއަން ވެސް ނޫނޭ. ކިތައް މިލިއަން ކަން ތަޞައްވުރުވެސް ނުކުރޭ. ހަމަ ޔަޤީނުން ވެސް ދޭއް ތިނަކާ ހިސާބަށް ދާނެ. ގޮސްފިއްޔާ އެހާ ގިނަ ބަޔަކު ތިބޭއިރު މިޒާޖު ތަފާތު، ވިސްނުން ތަފާތު، އެދޭ އެދުންތައް ތަފާތު، އުޅޭ ގޮތް ތަފާތު، އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވާ ގޮތާ ހުރިހާ ކަމެއް ކުރިމަތިވީމަ، އެ އަޅުގަނޑުމެން ކެތްތެރިކަން އިސް ކުރަން ޖެހޭ މަރުޙަލާއެއް މީ. އެހެންވީމަ ކެތްތެރިކަމާ ވަރަށް ބޮޑު ގުޅުމެއް އެބައޮތް. އެ ކެތްތެރިވެގެން މެނުވީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަމެއް ޙާޞިލް ނުކުރެވޭނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުގެ ނަޞޭޙަތަކީ އަމިއްލަ ނަފްސަށް އެ ނަޞޭޙަތް ލިބިގަންނަ ހިނދު އަޅުގަނޑު ހަމަ ހަނދާންކޮށްލަދެން މިއޮންނަނީ ކޮންމެ ޙައްޖާޖީއަކުވެސް ކެތްތެރިކަން އިސް ކުރެވޭތޯ ބަލާށޭ، މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބޭތޯ. ދެން ކޮންމެއަކަސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙައްޖާޖީ މިހާރު ފުރަން މިއޮތީ ތައްޔާރުވެފަ. ފުރުމުގެ ކުރިން ހަމަ ދަތުރަށް ތައްޔާރު ވަމުން މިހާރު މިދަނީ، ފޮށިތައްމަތި އަޅުގަނޑުމެން ބަންނަމުން މިހާރު މިދަނީ. ވީއިރުގަ މި މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބިގަތުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެން ޙައްޖަށް ފުރުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެން ވާންޖެހޭ އެންމެ މުހިއްމު ތައުބާއަކީ ކޮބައިތޯ؟ ވަރަށް މުހިއްމު ސުވާލެއް. ހަގީގަތުގަ ތި ވިދާޅުވިހެން ތައްޔާރުވާއިރު އެންމެ މުހިއްމު ކަމެއްގެ ގޮތުގަ އޮތީ ތި ވިދާޅުވި ކަންތައް، ތައުބާވުން. އެ ސަބަބަކީ އިންސާނާ ހެޔޮ ކަންތައްތައް ކުރުމުން މަޙްރޫމްވުމަށް ވުރެ ބޮޑު މުޞީބަތެއް އިންސާނާގެ ޙަޔާތުގަ ނާންނާނެ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޝޫރާ ސޫރަތުގެ 30 ވަނަ އާޔަތުގަ ވަޙީ ކުރައްވާފައިވޭ، "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." ތިޔަބައިމީހުންނަށް ޖެހުނުހާ މުޞީބަތެއް، ކުރިމަތިވީހާ ދަތި އުނދަގޫތަކެއް ކުރިމަތިވަނީ އަމިއްލަ ކުރާ ކަންތައްތަކުގެ ސަބަބުން. އެހެންވީމަ މިއިން އެނގުނު އެއްޗަކީ ފާފަތަކުން ދުރުހެލި ނުވާ ކަމަށް ވަނީ ނަމަ އޭނަ ހެޔޮކަންތައް ކުރުމަށް މަގުފަހި ނުވާނެ. އެހެންވީމަ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ މިފަދަ މާތް އަޅުކަމެއް އަދާކުރުމުގެ ފުރުޞަތު ލިބިފަވާތީވެ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ ތައްޔާރުވުމުގެ ގޮތުން ފާފަތަކުން ތައުބާވުން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެން މުއުމިނުންނަށް ގޮވާލައްވާފަވަނީ ނޫރު ސޫރަތުގެ 30 ވަނަ އާޔަތުގަ، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ދިންނަވާ ނަސީބު ލިބިގަތުމަށްޓަކާ ތިޔަބައިމީހުން އެންމެން ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ތައުބާވާށޭ. ދެން އުފެދޭ ސުވާލަކީ ކޮބާތޯ ތައުބާވުމަކީ؟ ތައުބާވުމަކީ ތިމެންނެ ޙަޔާތުގަ ކުރެވުނު ފާފަތައް ދޫކޮށްލާފަ އެކަމަށް ހިތާމަކޮށް، ދެން ދުވަހަކުވެސް ޙަޔާތުގެ ބާކީ އޮތް ތަނުގަ އެފަދަ ފާފައެއް ނުކުރާނަމޭ. އެ އަޒުމް ކަނޑުވަން މި ކިޔަނީ ތައުބާ. އަދި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ތައުބާ ވުމުން ދެއްވާ ދެއްވުމަކީ ތަޞައްވުރުން ބޭރުގަ. އެ މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢުމުރުން މިސާލަކަށް 70 އަހަރު ވެފަ ހުއްޓާ ޙައްޖަށް ދެވުނީ. އެ 70 އަހަރު ވަންދެން އޭނަ ހުންނާނެ ބައިވަރު ފާފަތަކެއް ކުރެވިފަ. އެހެންވީމާ، އޭނަ އިޚްލާޞްތެރި ނިޔަތަކާ އެކުގަ ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ތައުބާވެއްޖެ ނަމަ، ލޮބެތި ނަބީ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، التائب من الذنب كمن لا ذنب له، ފާފަތަކުން ތައުބާވާ މީހަކީ އެއްވެސް ފާފައެއް ނުކުރާ މީހެއް. އޭގެ މާނައަކީ، 70 އަހަރު ވަންދެން އޭނަ އެ ކުރެވުނު ހުރިހާ ފާފައެއް ﷲ ފުއްސަވާ ދެއްވާ. އެހެންވެ ތައުބާގެ އެންމެ ބޮޑު ބޭނުމަކީ މި ތައުބާ ވެއްޖެ ނަމަ، އޭގެ މާނައަކީ، މި ހަނދާނުގަ ބަހައްޓަންޖެހޭ ނުކުތާއަކީ ތައުބާވުމުގެ މާނަ. ކުރެވުނު ކުށެއް، އެއީ ކުށެއްކަމަށް އިޢުތިރާފު، އެ ކުށް ދޫކޮށްލުން ފުރަތަމަ ކަމަށް. ދެވަނަ ކަމަކަށް އެކަމަށް ހިތާމަކުރުން. ތިންވަނަ ކަމަކަށް އަޒުމް ކަނޑައެޅުން، ދެން ޙަޔާތުގަ މި ބާކީ އޮތް ތަނުގަ މިފަދަ ކަމެއް ނުކުރާނަން. އިންޝާ ﷲ ޘުއްމަ އިންޝާ ﷲ، ﷲ އެ ދެއްވާ ދެއްވުމަކީ ތަޞައްވުރުން ބޭރު. ﷲ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. އެމީހުންގެ އެ ފާފަތައް ﷲ ހެޔޮ ކަންތައްތަކަށް ބަދަލު ކުރައްވާ. ދުނިޔޭގެ އެއްވެސް ތަނަކަށް ލިބޭ އެއްޗެއް ނޫނޭ. މީ ހަމައެކަނި ﷲ ޛާތުން ލިބޭ ޝަރަފެއް. އެހެންވީމާ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ މިފަދަ މާތް އަޅުކަމެއް އޭގެ މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބިގަތުމަށްޓަކާ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ ފާފަތަކުން ތައުބާވުން. ސަބަބަކީ ފާފަތަކާ ހުރެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މުޞީބާތްތައް އަންނަ. އަލީގެފާނު ވެސް ވިދާޅުވެފަނީ، ما نزل بلاء من السماء إلا بذنب. މަތިން އެއްވެސް މުޞީބަތެއް އިންސާނާގެ މައްޗަށް ނާދޭ ފާފަތަކާ ހުރެ މެނުވީ. وما رفع بلاء إلا بتوبة. އަދި އެއްވެސް މުޞީބަތެއް ފިލާގެން ވެސް ނުދާނެ، ތައުބާވުމަކާ ނުލާ. އެހެންވީމާ އަޅުގަނޑުމެންގެ މައްޗަށް ލާޒިމްވެގެންވާ ކަމަކީ ފާފަތަކުން ތައުބާވުން. އިންޝާ ﷲ އޭރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަމުގަ ކުރިޔަށްދިއުމަށް މަގުފަހިވެގެންދާނެ. ޝޭޚް، އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މި ޙައްޖު ދަތުރު، ޙައްޖަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ތައްޔާރުވަނީ، ޙައްޖަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ދެވެނީ އަޅުގަނޑުމެން އަތުން ވަރަށް ގިނަ އަދަދެއްގެ ފައިސާ ޚަރަދުކޮށްގެން. އެއީ އެމީހާ މުޅި އުމުރުގަ ކުރި ފައިސާ، ކުރި މަސައްކަތުގެ އުޖޫރަ ނޫނީ ފައިސާ އެއްކޮށްގެން ކަމުގަސް ވެދާނެ. ނޫނީ އެއަށްވުރެ ވެސް ބުރަ މަސައްކަތްތަކުގަސް ހުރެދާނެ. އެހެންވީމަ މި ޙައްޖަށް ދާން މި އެއްކުރާ ފައިސާއަކީ ނުވަތަ ޙައްޖަށް ދާން މި ބޭނުންކުރާ ފައިސާއަކީ ޙަލާލު އެއްޗަކަށް ވުން މުހިއްމު ވަނީ ކީއްވެބާ؟ ވަރަށް މުހިއްމު. އެ އަޅުގަނޑުމެން ދެންމެ ކުރީގަ މި ވާހަކަ ދެއްކީ މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބިގަތުމަށް. އެހެންވީމަ މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބިގަތުމުގަ ވަރަށް މުހިއްމު ދައުރެއް އަދާކުރާ އެއްޗެއް ޙަލާލު ގޮތުގަ އާމްދަނީ ހޯދުން. ވަކި ޙައްޖަށް ދިއުމަށްޓަކާ އެކަނިއެއް ނޫން. މުޅި ޙަޔާތުގަވެސް އެ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މުއުމިނުންނަށް އަމުރު ކުރައްވާފަނީ ރަސޫލު ބޭކަލުންނަށް ވެސް އަމުރު ކުރެއްވި ކަމަކަށް. މުއުމިނު، ރަސޫލު ބޭކަލުންނަށް ވެސް މުޚާޠަބު ކުރައްވާ ވަޙީ ކުރެއްވި، يا أيها الرسل كلوا من الطيبات. ޙަލާލު ތަކެތި ކައިބޮއެ އުޅޭށޭ. އެއީ ހެޔޮ ކަންތައް ކުރުމަށް މަގުފަހިކޮށްދޭ އެންމެ ވަރުގަދަ ވަސީލަތަކީ ޙަލާލު ތަކެތި. ދެން ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ޙައްޖުގެ މާތް އަޅުކަމަށް އަދާ ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ދާ ދިއުމުގަ ޙަލާލު ރުފިޔާ ފައިސާ ހޯދޭތޯ މަސައްކަތް ކުރުން ވަރަށް މުހިއްމު. ސަބަބަކީ ލޮބެތި ނަބީ ޙަދީޘް ކުރައްވާފަނީ، މީހަކު އޭނަގެ ދަތުރު މަތީގެ އަސަރުތަކެއް އެބަ ހުއްޓޭ. އެކަމަކު ވަރަށް ދިގު ދަތުރެއް ކޮށްފަ ގޮސް ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ކުއްތަންވެފަ، އޭ ހައްދަވާ ގެންގުޅުއްވާ އިލާހީ، ތިމަންނަގެ ފާފަ ފުއްސަވާ ދެއްވާނެ ކިޔާފަ ދުޢާ ކުރަނީ. ދުޢާ ކުރާއިރު އޭނަގެ ކެއުން ޙަރާމޭ. އޭނަ ގެންގުޅޭ ރުފިޔާ ފައިސާ ޙަރާމޭ. އޭނަ އަންނައުނު ހޯދާފަ ހުރީ ޙަރާމް ތަކެތި، ނެ. އެހެން އޭނަ ކައިބޮއެ އުޅެފަވަނީ ވެސް ޙަރާމް ތަކެތި. އޭނަގެ ހަށިގަނޑު ހެދި ބޮޑުވެފަވަނީ ޙަރާމް ތަކެތި. فأنى يستجاب له، އެފަދަ މީހެއްގެ ދުޢާ ކިހިނެއްހޭ އިޖާބަ ވަނީ؟ އެހެންވީމާ، މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބިގަތުމަށްޓަކާ ޙަލާލު ތަކެތި ކައިބޮއެ އުޅުމުގެ މުހިއްމުކަން ވަރަށް މުހިއްމު. ވަކިން ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ޙައްޖުގެ އަޅުކަމަށް ދާ ދިޔުމުގަ ޙަލާލު ގޮތުގަ އާމްދަނީ ހޯދާގެން ޙަލާލު ރުފިޔާ ފައިސާ ހޭދަ ކުރެވޭތޯ މަސައްކަތް ކުރުން. އޭރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބުމަށް ވަރަށް ބޮޑުތަން ތަނަވަސްވެގެންދާނެ. އާދެ، މި ޙައްޖުގެ މި މަޝާޢިރުތަކުގެ ތެރޭގަ ދެން ކޮންމެއަކަސް ހަމަ މި ޢަރަފާތު، މުޒްދަލިފާ، މިނާ މިތަންތަނުގަ އެބަ ވަގުތުތައް ހޭދަކުރަން. އެހެންވީމާ މިތަންތަނުގަ މި ހޭދަކުރާ ވަގުތު އެންމެ ހެޔޮ ގޮތުގަ މި ބޭނުން ހިފާނީ ކިހިނެއްތޯ؟ މި މަޝާޢިރުތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ވަގުތުތައް ހޭދަކުރާއިރު، މަޝާޢިރުތަކުގަ ހަމަ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ ތިމެންނަ އަނބިނާ ދަރީންނާ ގާތްތިމާގެ މީހުންނާ ތިމެންނަގެ ޢުމުރުގެ އެންމެ ފަހު ވަގުތުކޮޅުގަ، އަދި ޙައްޖުގެ އަޅުކަމަކީ ޢުމުރުން އެންމެ ފަހަރަކު ކުރާ، އެތެއް އިންތިޒާރަކަށް ފަހު ތިމެންނަށް މި ލިބުނު ފުރުޞަތުގަ މި މިސާލަކަށް މިނާގަ މަޑުކުރުން، މުޒްދަލިފާގަ ރޭކުރުން، ޢަރަފާތުގަ މަޑުކުރުން، ވަރަށް ކުޑަކުޑަ ވަގުތުކޮޅުތަކެއް. ޢަރަފާތުގެ ވެސް މެންދުރު ނަމާދުން ފެށިގެން ގޮސް އިރު އޮއްސިއްޖުމަށް ދާންދެން ކުޑަކުޑަ ވަގުތުކޮޅެއް. އަޅުގަނޑުމެން އެ ވަގުތުކޮޅުގެ ބޭނުން ހެޔޮގޮތުގަ ހިފަންވީ. ތިމެންނަށް ވެވުނުހާ ވަރަކަށް ﷲ ހަނދުމަކުރުމާ، ﷲ ޙަޟްރަތުގަ އިލްތިޖާ ކުރުމާ ދެންނެވުމުގަ. ސަބަބަކީ މި ވަގުތު ތިމެންނަށް ގެއްލިއްޖެ ނަމަ ދެން ޙަޔާތުގަ އެނބުރި ނާންނާނެ. ސަބަބަކީ ޅެންވެރިޔަކު ވިދާޅުވަނީ مَا مَضَى فَاتَ، ފާއިތުވެގެންދާ އެއްޗެއް އެނބުރި ނާންނާނެ. އެ ހަމަ 100% ޔަޤީންކަމެއް. މުސްތަޤްބަލު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނޭނގެ، ލިބޭނެ ކަމެއް ނުލިބޭނެ ކަމެއް. އަޅުގަނޑުމެން މި ތިބޭ ވަގުތުކޮޅު އަޅުގަނޑުމެންގެ އަތުގަ އޮތީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ﷲ އެންމެ ބޮޑަށް ލޯބިވެވޮޑިގަންނަ އަޅުކަމަކީ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު. އަޅުގަނޑުމެންގެ ދޫ ރައްކާތެރިކުރުން، ކެތްތެރިކަން އިސްކުރުން، މަޑުމައިތިރިކަން އިޚްތިޔާރުކުރުން، ﷲގެ ފުއްސެވުމާ ރުއްސެވުން ލިބޭތޯ ތިމެންނަށް މީން އެއްވެސް ވަގުތުކޮޅެއް ބޭކާރު ނުކޮށް ހޭދަ ކުރެވޭތޯ ބަލާލުން. އޭގެ ތެރޭގަ އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކީ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދަށް ރައްކާތެރިވުމާ އެކުގަ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ ވަގުތުތައް ހޭދަކުރުން، ދޫ ރައްކާތެރިކުރުން، ޣީބަ ބުނުމާ، ނެތިނުބައި މޮށުމާ، ހަޑިހުތުރު ބަސްތައް ބޭނުންކުރުމާ، ޒުވާބު ކުރުމާ، މިފަދަ ހުރިހާ ކަމަކާ އެކަހެރިވެގެން ތިމެންނަގެ ވަގުތުތައް ﷲގެ ރުއްސެވުމާ ފުއްސެވުން ލިބޭ ފަދަ ގޮތަކަށް ހޭދަ ކުރެވޭތޯ ބެލުން. ވަކިން ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ވެސް ނަސޭހަތް ލިބިގެން އަޅުގަނޑު ހަނދާންކޮށްލަދޭން ބޭނުންވަނީ މަޝާޢިރުގަ މި ހޭދަ ކުރެވޭ ވަގުތުތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑު ސަމާލުކަމެއް ދޭން ޖެހޭނެ. ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑުމެން މި އުޅެނީ އެކަނި ނޫން. އެތައް ބަޔަކާ އެކުގަ. އެހެންވީމަ ތިމެންނާ އެކުގަ ތިބޭ ތިމެންނަށް ވުރެ ބަލިކަށި މީހުންނަށް އެހީތެރިވުމުގަ ދެމިހުރުމަކީ އަދި މާ މުހިއްމު ކަމެއް. ލޮބެތި ނަބީ ޙަދީޘް ކުރައްވާފައިވަނީ، "اللَّهُ فِي عَوْنِ الْعَبْدِ مَا دَامَ الْعَبْدُ فِي عَوْنِ أَخِيهِ." ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ނަޞްރާ މަދަދު އެމީހަކާ އެކުގަ ވަނީ، އެމީހަކު އަނެކާއަށް އެހީތެރިވުމުގަ ދެމިހުރިހާ ހިނދު. އެހެންވީމަ، ތިމެންނާ އަދި ހެޔޮ ކަންތަކެއް ކުރިކަމުގަ ވިޔަސް ހެޔޮ ކަންތަކުގެ ތެރޭގަ ވަރަށް މުހިއްމު ހެޔޮ ކަމެއް ތިމެންނަގެ މުސްލިމް އަޚާ ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުންވެފަވާ ކަންކަމުގަ އޭނައަށް އެހީތެރިވުން. އޭނައަށް ނޭނގޭ ދާން، އޭނައަށް އެހީތެރިވާންވީ، އޭނައަށް އެކަމުގަ އެހީތެރިކަމުގެ އަތެއް ފޯރުކޮށްދެވޭތޯ ބަލަންވީ. ލޮބެތި ނަބީ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ ތިމެން ނަބިއްޔާ އެއްމަސް ވަންދެން މިސްކިތުގަ އަޅުކަމުގަ ވަގުތުތަކެއް ހޭދަ ކުރުމަށް ވުރެ ތިމެން ނަބިއްޔާއޭ، ތިމެން ނަބިއްޔާގެ މުސްލިމް އަޚެއްގެ ޙާޖަ ފުއްދާދިނުމަށްޓަކާ ވަގުތުކޮޅެއް ހޭދަ ކުރުން މާ ހެޔޮކަން ބޮޑޭ. މި ކާކުތޯ؟ އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މިފަދަ މާތް ބިމެއްގަ ހަމަ މި ތަފާތު ބަޔަކު މި ތިބެނީ. މިޒާޖުވެސް ތަފާތު، ވިސްނުންވެސް ތަފާތު. އަދި އަޅުގަނޑުމެން މުޢާމަލާތް ކުރާ ގޮތްވެސް ތަފާތު. އެހެންވެ އެ ފަދަ ހާލަތުގަ މީހަކަށް ނިކަމެތި ކަމެއް ކުރިމަތި ވެފަވާތަން ފެނިއްޖެނަމަ އޭނައަށް އެހީތެރިވުމުގަ ވެސް ވަގުތުތައް ހޭދަ ކޮށްލަން. އިންޝާﷲ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭރު މި މަޝާޢިރުގަ މި ވަގުތު އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ހޭދަ ކުރުމުގެ ތައުފީޤު ލިބިގެންދާނެ. ޝަހީދު ދެންމެ ތި އިޝާރަތް ކުރެއްވި ކަންކަމުގެ މައްޗަށް ރިޢާޔަތްކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިރާދަ ކުރެއްވިޔާ މަބްރޫރު ޙައްޖަކަށް ދާން އެންމެންވެސް އެބަ އެދެނީ. މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ލިބި ނުވަތަ މަބްރޫރު ޙައްޖެއްގެ ސަބަބުން ކޮބާތޯ މީހާގެ އަޚްލާގަށް އަންނާނެ އެންމެ ހެޔޮ ބަދަލަކީ؟ ވަރަށް ބޮޑު ބަދަލެއް އަންނާނެ. ސަބަބަކީ އެއްވެސް މީހަކަށް ނޭނގެ ﷲ ޤަބޫލު ކުރައްވާފިތޯ ނޫންތޯ، އެއީ އެއްވެސް މީހަކަށް. ނަމަވެސް އޭގެ ޢަލާމާތްތަކެއް އެބަހުރި. ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ މަބްރޫރު ޙައްޖެއް ﷲ އެ މީހެއްގެ އަޅުކަންތައް ޤަބޫލުކޮށްފި ކަމުގެ ޢަލާމާތެއްގެ ގޮތުގަ މި ފެންނަން އޮތީ، ކުރީގަ އޭނައަކީ މަޑުމައިތިރި މީހެއް ނޫން، މިހާރު މަޑުމައިތިރި މީހެއް. ކުރީގަ ނަމާދު ކުރާ ހިތެއް ނުވޭ، އެކަމަ މިހާރު ނަމާދު ކުރާ ހިތް އެބަވޭ. މިހާރު ހެޔޮ ކަންތައް ކުރާ ހިތްވޭ. ކުރީގަ މައިންބަފައިންނާ ދޭތެރޭގައި އެހާ ރަނގަޅަކަށް ނޫން ކަންތައް ކުރެވިފަ ހުރީ. އެކަމަ މިހާރު ވަރަށް ދެރަވޭ. އަބަދުވެސް ބޭނުންވަނީ މައިންބަފައިންނަށް ޚިދުމަތް ކުރަން، ބޮޑެތި މީހުންނަށް އިޙްތިރާމް ކުރަން، ކުޑަ ކުދިންނަށް އޯގާތެރިވާން. އެހެންވީމަ އޭގެ މާނައަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަގެ އަޅުކަންތައް ޤަބޫލު ކުރައްވާފި. އެހެންވީމަ މީހާ ޗޭންޖެއް އަންނަން އެބަޖެހޭ. އެހެންކަމުން މި ސައުދީ އަރަބިއްޔާގެ ވެސް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މީހުންނަށް ހެޔޮ ޖަޒާ ދެއްވާށި، އެމީހުން ޕްރޮގްރާމްތަކެއް ވެސް މި الحج غيرتني، ޙައްޖު ތިމެންނަގެ ދިރިއުޅުން ބަދަލުކޮށްލާފި. ކީއްވެތޯ އެ ޖުމްލަތައް އެ ބުނެވެނީ؟ އޭގެ މާނައަކީ ކުރީގަ އުޅުން ބަދަލުވެގެން ދިޔުން. ބަދަލު ނުވާ ކަމަށް ވަނީ ނަމަ ވަރަށް ނުރައްކާތެރިކަން ބޮޑު. އެހެން ބަދަލު ވެއްޖެ ކަމަށް ވަނީ ނަމަ، އޭގެ މާނައަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެމީހެއްގެ އަޅުކަންތައް ޤަބޫލު ކުރައްވާފި. އެހެންވީމަ އަޅުގަމެން އެންމެން ވެސް ސަމާލުކަން ދޭންވީ ކުރީގެ އުޅުމާ ފަހުގެ އުޅުމާ ޗޭންޖުތަކެއް އަންނަ ގޮތަކަށް މިފަދަ. ކޮބާތޯ އަންނަން ޖެހޭނެ ބަދަލަކީ؟ އެ އެންމެ ބޮޑު ބަދަލަކީ އެއީ އަޅުގަމެން ބަދަލު ކުރާކަށް ނޫން މި ޖެހެނީ. އަޅުގަމެންގެ އަޅުކަންތައް އަދާ ކުރުމަށް އައިސްފަވާ ގޮތުގެ މަތީން އަޅުގަމެންނަށް މަބްރޫރު ޙައްޖެއް، މިސާލަކަށް އިޚްލާޞްތެރިކަމާ، ތެދުވެރިކަމާ، އަމާނަތްތެރިކަމާއެއްކޮށް، މި އަޅުކަންތައް ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަސްކޮށްދެއްވި ގޮތުގެ މަތިން އަދާ ކުރެވިއްޖެ ކަމަށް ވަނީނަމަ، ހަމަ ޔަޤީނުން ވެސް އަޅުގަމެންގެ އަޅުކަންތައް ﷲ ޤަބޫލު ކުރައްވާނެ. އަޅުކަންތައް ޤަބޫލު ކުރެއްވުމުގަ އެބައޮތް ދެ ޝަރުޠެއް. ދެ ޝަރުޠަކީ ވެސް ވަރަށް މުހިންމު. އިޚްލާޞްތެރިކަން، ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަސްކޮށްދެއްވި ގޮތް. އެއީ ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބައްޔިނާ ސޫރަތުގެ 5 ވަނަ އާޔަތުގަ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." އިޚްލާޞްތެރިކަމާ އެކުގަ މެނުވީ އަޅުކަން ކުރުމަށް ﷲ އަމުރު ކުރައްވާފައެއް ނުވޭ. އެހެންވެ، އިޚްލާޞްތެރިކަމުގެ މާނައަކީ ތިމެންނަ މިކަމެއް މި ކުރަނީ ﷲގެ ވަޖްހަފުޅަށް އެދިގެންނޭ. އެއީ އިޚްލާޞްތެރިވުމުގެ މާނައަކީ. އެހެން އެއްވެސް އެއްޗެއް ބޭނުމެއް ނޫން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރުހިވޮޑިގަތުން، ރުއްސެވުން، ފުއްސެވުން، އެހެން އެއްވެސް އެއްޗެއް ބޭނުމެއް ނޫން. އެއީ އަޅުގަމެން ދިވެހިން ކިޔާ އުޅޭނެ މީ ﷲގެ ވަޖްހަފުޅަށްޓަކާ ތިމެންނަ ކުރާ ކަމަކީ. އެއީ އިޚްލާޞްތެރިކަން. ދެވަނަ ކަމަކީ މުތާބަޢާ، ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަސްކޮށްދެއްވި ގޮތުގެ މަތިން. ޙައްޖުގެ އަޅުކަންތައް އަދާ ކުރުމަށް ފަހުގަ ލޯބިވެތި ނަބިއްޔާ ޙަދީޘް ކުރައްވާފައިވަނީ، އޭ މީސްތަކުންނޭ، ތިމަން ނަބިއްޔާގެ އަރިހުން، "خذوا عني مناسككم." މި މަނާސިކްތައް ތިޔަބައިމީހުން ލިބިގަންނާށޭ. "لعلي لا أحج بعد هذا العام." މި އަހަރަށް ފަހު ތިމަންނަ ޙައްޖެއް ނުވެވެސް ހިނގާދާނެ. އެހެންވެ ތިޔަބައިމީހުން މި ޙައްޖުގެ އަޅުކަންތައް އަދާ ކުރަންވާ ގޮތް ދަސްކުރާށޭ. އެ މި ކިޔަނީ މުތާބަޢާ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޙައްޖު ސޫރަތުގެ 6 ވަނަ އާޔަތުގަ ވަޙީ ކުރައްވާފައިވޭ، "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދެއްވި އެއްޗެއް ނަމަ ހިފާށޭ، ނަހީ ކުރައްވާފި ކަމެއް ދޫކޮށްލާށޭ. އެހެންވީމަ، މި ގޮތުގެ މަތިން އަދާ ކުރެވިއްޖެ ނަމަ، ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަޔާތަށް އަންނާނެ ބަދަލުތަކެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަޑުމައިތިރިކަން ދަސްވެގެން ދާނެ. އޭގެ މާނައަކީ ﷲ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަޅުކަންތައް ޤަބޫލުކޮށް، ހިތްހަމަޖެހުން ލިބިގެން ދާނެ. ވަރަށް ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުން. މިހާރު ކުރީގަ އަބަދުވެސް ހުންނަނީ ޓެންޝަނުގަ. އެކަމަކު މިހާރު ޓެންޝަން ވަރަށް ދަށް. ކުރީގަ ޑިޕްރެޝަނުގަ، މިހާރު ޕްރެޝަރެއް ނެތް. އެހެންވީމަ އޭގެ މާނައަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޤަބޫލުކޮށް، އަޅުގަނޑުމެން ޗޭންޖު ކުރާކަށް ނުޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަޔާތަށް އަންނާނެ ބަދަލުތައް. އެހެންވީމަ ކޮންމެ ޙައްޖާޖީއަކު ވެސް މަސައްކަތް ކުރަންވީ މި މަބްރޫރު ޙައްޖެއް އަދާ ކުރެވޭތޯ، އަދާ ކުރެވިއްޖެ ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަޔާތަށް އަންނާނެ ބަދަލުތައް. އެހެންވީމަ ކޮބާތޯ އެ އޮންނާނެ ރޫޙާނީ ހިތްހަމަޖެހުމަކީ ކަމުގެ ތެރެއިން؟ އެ އެންމެ ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުމަކީ، އެ ޙަދީޘްގަ ވެސް އަންނަނީ ހެޔޮކަމެއް ކުރެވިއްޖެ ނަމަ، އެއީ އެ ހެޔޮކަމަކީ. ނުބައިކަމެއް ކުރެވިއްޖެ ނަމަ އުދާސްކަން އަންނަނީ. އެކަމަށް ކަންބޮޑުވަނީ. މީސްތަކުންނަށް އެނގިދާނެތީ ބިރުގަންނަނީ. އެހެންވީމަ، އެއީ އީމާންކަމުގެ އަލާމަތެއް، އީމާންކަން އޭނަ ހިތުގަ ބިންވަޅު ނެގިފަވާ ކަމުގެ އަލާމަތެއް. އެއީ އެންމެ ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުމަކީ. ދެން ކޮންމެއަކަސް މި ޝޭޚް ކުރިން ވެސް އިޝާރާތް ކުރައްވައިފި މި ދޮގު ބުނުމާ، ޣީބަ ބުނުން ފަދަ ކަންކަމުން ދުރުހެލިވުމުގެ ވާހަކަ. އަދިވެސް އަޅުގަނޑު ކޮންމެއަކަސް އިޝާރާތް ކޮށްލާ ހިތްވޭ މި ޙައްޖަށް ފަހުގަ ދުލުގެ ރައްކާތެރިކަން އިތުރު ކުރަންވީ ކީއްވެގެން ބާއޭ؟ ދުލުގެ ރައްކާތެރިކަން އިތުރު ކުރަން ޖެހޭ ވަކި ހަމައެކަނި ޙައްޖަށް ފަހުގަ، އެއީ ޙައްޖުގެ ސެޓްފިކެޓެއް ﷲ ދެއްވަނީ ދާށޭ. އެންމެންގެ ފާފަ ފުއްސަވާ ދެއްވާފި. ދެން ކީއްވެތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދެއަތުން އަޅުގަނޑުމެން އެ ސެޓްފިކެޓް ވީދާލަނީ؟ އެހެންވީމަ، ދުލުގެ ރައްކާތެރިކަން މުހިންމުވާ ސަބަބަކީ ލޯބިވެތި ނަބިއްޔާގެ އަރިހުގަ މުޢާޛު ބިން ޖަބަލް ރަޟިޔަﷲ ތަޢާލާ ޢަންހު ދަންނަވަނީ، އަރިހުގަ ދަންނަވަނީ، ތިމެންނަ ކަމެއް ބުނެދެއްވާށޭ، އެކަން ކުރީމަ ތިމެންނަ ސުވަރުގެ ލިބޭ. ލޯބިވެތި ނަބިއްޔާ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "لقد سألت عن أمر عظيم." ވަރަށް ބޮޑު ކަމަކާ މެދުގައި ތި ސުވާލު ކުރަނީ. ނަމަވެސް ﷲ ލުއިފަސޭހަކޮށްދެއްވާފި މީހަކަށް ވަރަށް ލުއިފަސޭހަކަމެއް. ދެން ދީނުގެ ހުރިހާ ފަސް ރުކުންތައް ބުނެދެއްވުމަށް ފަހުގަ ދެން ލޯބިވެތި ނަބިއްޔާ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، އޭ މުޢާޛޭ، މި ހުރިހާ ކަމެއް ތިބާއަށް މިލްކުވެގެންދާނެ ކަމެއް ބުނެދެއްވަންހޭ؟ މުޢާޛު ރަޟިޔަﷲ ތަޢާލާ ޢަންހު ވިދާޅުވަނީ އާނއެކޭ ބުނެދެއްވާށޭ. ލޯބިވެތި ނަބިއްޔާ އެކަލޭގެފާނުގެ ދޫފުޅުގަ ހިއްޕަވާފަ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "أمسك عليك هذا." އޭ މުޢާޛޭ، މީތި ހިފަހައްޓާށޭ. މުޢާޛު ރަޟިޔަﷲ ތަޢާލާ ޢަންހު ސުވާލު ދަންނަވަނީ، "وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به." ތިމަންމެން ދައްކާ ވާހަކައިގެ މައްޗަށް ވެސް ﷲ ސަޒާ ދެއްވާނެ. ލޯބިވެތި ނަބިއްޔާ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "ثكلتك يا معاذ." އޭ މުޢާޛޭ، ތިމަން ނަބިއްޔާ ހީފުޅު ކުރެއްވީ މުޢާޛަކީ ވިސްނޭ މީހެއް ކަމަށޭ. އޭ މުޢާޛޭ، ވިސްނަވާށޭ، ހޭލުންތެރިވާށޭ، ފިކުރު ކުރައްވާށޭ. މީސްތަކުން މާދަމާ ޤިޔާމަތްދުވަހު ނަރަކައިގެ ތެރެއިން އެކޮޅުކޮޅުން އެއްލާލެވޭ އެންމެ ބޮޑު ސަބަބަކީ ދުލޭ. ދޫ ރައްކާތެރި ކުރާށޭ. އެހެންވީމަ، ވަރަށް މުހިންމު ޣީބަ ބުނުމާ، ނެތިނުބާ މޮށުމާ، އަނެކުންނަށް އުނދަގޫވާ ކަންތައްތައް ކުރުން އަޅުގަނޑުމެން ދޫ ރައްކާތެރި ކުރަން. ސަބަބަކީ، ލޯބިވެތި ނަބިއްޔާ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، ﷲއާ އާޚިރަތް ދުވަހަށް އީމާންވާ މީހެއް ކަމުގަ ވަނީ ނަމަ، ހެޔޮ ބަހެއް ބުނާށޭ. ތިމެންނަށް ފާއިދާ، އަނެކުންނަށް ފާއިދާ، އަވަހަށް ބުނެލަންވީ. ތިމެންނަށް ފާއިދާއެއް ނެތް، އަނެކުންނަށް ފާއިދާއެއް ނެތް. ބޮޑު މުސީބަތެއް އަންނަ، އެހެންވީމަ ހަނު ހުންނާށޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަޔާތް ބަދަލު ކުރަން ބޭނުންވާ ކަމަށް މީ ރަނުގެ ފުރުސަތެއް. މުޢާޛު އިޝާރާތް ކުރީމަ އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް މި ހިތްހަމަޖެހުން ލިބޭ ވަގުތުކޮޅަކަށް ވޭ. ކޮންމެއަކަސް ހަމަ ޝޭޚް، އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރަނީ މި، ދެން ކޮންމެއަކަސް ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ސުވާލުތައް ހުންނާނެ ޙައްޖުގެ އަޅުކަމަކަށް ފަށާއިރުގަ އަދި ޙައްޖުގެ މަޝާޢިރުތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭއިރު ވަކި ޚާއްޞަ ދުޢާއެއް އޮވެދާނެބާއޭ އަޅުގަނޑުމެން މި ކަންކަމަށް މަބްރޫރު ޙައްޖަކަށް އެދި އަޅުގަނޑުމެން ގޮސްގެން މަސައްކަތް ކުރާއިރުގަ. ވަކި މިވެނި ޚާއްޞަ މިވެނި ދުޢާއެއް ކީމަ އެ ރަނގަޅުވާނެ އެހެނަކުން ނެތް. ދެން ބައެއް ދުޢާތައް ފާފަ ފުއްސެވުމަށް އެދި އޮތީ ހަމަ ދެންނެވުން. މިސާލަކަށް، "رب اغفر لي وارحمني." އޭ ﷲ، ތިމަންނަގެ ފާފަ ފުއްސަވާ ދެއްވާނދޭ، ތިމަންނަ ރަޙްމަތް ލައްވާނދޭ. މާ ދިގު ދުޢާތަކެއް ވެސް. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ތަވާފު ކުރާއިރު ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ޙައްޖަށް ދާއިރު އަޅުގަނޑު ހީވާގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް ގިނަ ޕްރޮގްރާމްތަކުގައި އަޅުގަނޑުމެން މި ވާހަކަތައް ކިޔާދޭނެ. މިސާލަކަށް ޢުމްރާގެ މާތް އަޅުކަން އަދާ ކުރާއިރު ވެސް ތަވާފު ކުރަނީ. ތަވާފު ކުރާއިރު އަޅުގަނޑުމެން ރުކުނުލް ޔަމާނީ ޙަޖަރުލް އަސްވަދާ ދެމެދުގަ އެބަ ދުޢާއެއް ކިޔަން ވާރިދުވެފަ. "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." ވަރަށް ކުރު ކުރު ދުޢާއެއް. އެ ޚުލާޞާއަކީ، އޭ ﷲ، ދުނިޔޭގަ ވެސް ހެޔޮކަން ދެއްވާނދޭ. އާޚިރަތުގަ ވެސް ހެޔޮކަން ދެއްވާނދޭ. ނަރަކައިގެ ވޭންދެނިވި ޢަޒާބުން ތިމަންމެން ދިންނަވާނދޭ. ސަލާމަތްކޮށް ދެއްވާނދޭ. ދިގު ދުޢާއެއްތޯ؟ ކުރު ކުރު ދުޢާއެއް، ވަރަށް ފަސޭހަ. އެހެންވީމަ އެއީ އެންމެ ބޮޑު ކާމިޔާބަކީ. ނަރަކައިން ސަލާމަތްވެ ސުވަރުގެ ލިބުން. ﷲ އަޅުގަނޑުމެންގެ ފާފަ ފުއްސަވާ ދެއްވާ. އެހެންވީމަ އަބަދުވެސް މީހާގެ ދޫ މި ތެއްކޮށްފަ ބަހައްޓަންވީ އިސްތިޣްފާރު ކުރުމަށް. "އަސްތަޣްފިރުﷲ، އަސްތަޣްފިރުﷲ." ގޯސްކަމެއް ކުރެވިއްޖެނަމަ ވަގުތުން އިސްތިޣްފާރު ކޮށްލުން. އިސްތިޣްފާރުގެ މާނައަކީ ފާފަ ފުއްސެވުމަށް އެދި ދެންނެވުން. އެހެންވީމަ މިވެނި ދުޢާއެއް ކިޔާށޭ، ދުޢާ ކުރުން. ދުޢާގެ މާނައަކީ ދެންނެވުން. ދިވެހި ބަހުން ވެސް ދެންނެވޭނެ. އެ މީހަކުގެ އަމިއްލަ ބަހުރުވައިން ވެސް ދެންނެވޭނެ، އަރަބިން ވެސް ދެންނެވޭނެ. އަރަބިން، "رب اغفر لي وارحمني." ދިވެހި ބަހުން، "އޭ ﷲ، މަގޭ ފާފަ ފުއްސަވާ ދެއްވާނދޭ، ތިމަންނަ ޙަޔާތުގަ ވަރަށް ވަރަށް ގިނަ ފާފަތައް ކޮށްފައޭ، ތިމަންނަ ބޭނުމެއް ނޫނޭ ދެން އެފަދަ ކަމެއް ކުރަން." ހަމައެކަނި މީ ދެންނެވުން. ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް އުފުލިގެން ދާނެ އަޅުގަނޑުމެންގެ އާހްތައް، އިލްތިޖާތައް. އެހެންވީމަ ވަކި މިވެނި ދުޢާއެއް ކިޔާށޭ ނެތް. ދެން ވަރަށް ގިނަ ދުޢާތައް އެބަހުރި ވާރިދުވެފަ. މިސާލަކަށް ޢަރަފާތުގެ އެންމެ މާތް ދުޢާއަކީ، "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير." އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެން މި އުޅެނީ ނޭނގޭ ތަންކޮޅު ދިގު ދުޢާއެއް. ދިގު ދުޢާއެއް ނޫން ބޭނުންވަނީ. ބޭނުންވަނީ އަޅުގަނޑުމެން ﷲއަށް ދެންނެވުން. އެއީ ނަބީ ބޭކަލުން ވެސް ކުރެއްވި ދުޢާއެކޭ މީ. ގިނަ ގިނައިން ކިޔުއްވަން. މިސާލަކަށް ވަރަށް މުހިއްމު، އަޅުގަނޑު ހަމަ ހަނދާން ކޮށްލަދޭން ބޭނުން ޙައްޖުގެ އަޅުކަމަށް ދާއިރު، ކަހްފު ބައިގަ މީހުން ކުރެއްވި ދުޢާ. ވަރަށް ފަސޭހަ ދުޢާއެއް، ހަމަ "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار" ފަދައިން ވަރަށް ކުރު ކުރު ދުޢާއެއް. އާދެ، އެއީ ކަހްފު ސޫރަތުގެ 10 ވަނަ އާޔަތް. "ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا." ވަރަށް ފަސޭހަ. ކަހްފު ސޫރަތުގެ 10 ވަނަ އާޔަތް. މި ކަހްފު ބައިގަ މީހުން ކުރެއްވި ދުޢާއެއް. އޭ ﷲ، ތިމަންމެންނަށް އިނބައިލާހުގެ ޙަޟްރަތުން ރަޙްމަތެއް ދެއްވާނދޭ. އަދި ތިމަންމެންގެ ކަންތައްތައް އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކަށް ނިންމަވާ ދެއްވާނދޭ. ދެން ނިމުނީ ނޫންތޯ؟ އެއީ ކަހްފު ބައިގަ މީހުން ކުރެއްވި ދުޢާއެއް. އޭގެ ނަތީޖާއެއް ގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެމީހުން އެ ހޮހޮޅައިގެ ތެރޭގަ 309 އަހަރު ވަންދެން ރައްކާތެރި ކުރެއްވި. އެހެންވީމަ ވަރަށް ކުރު ކުރު ދުޢާއެއް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު މި ވަކި އެކަނި މި ދުޢާ ކިޔާށޭ މި ބުނީ. ކުރު ދުޢާއެއް، އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަށް ދަސް، މާ ބޮޑު ހޭދައެއް ކުރާކަށް ނުޖެހޭ، މާ ގިނަ ވަގުތުތަކެއް ދަސް ކުރާކަށް ބޭނުމެއް ނުވޭ. ހަމައެކަނި އެ ދުޢާ ގިނަ ގިނައިން ކިޔަންވީ، ހިނގަ ހިނގާ ހުރެގެން ކިޔަންވީ، އޮށޯވެގެން އޮވެ ކިޔަންވީ، ކިޔެވޭތޯ ބަލަން. ޝޭޚް، ހަމަ ކޮންމެއަކަސް ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު ވާހަކަފުޅުތަކެއް ތި ހިއްސާ ކުރެއްވީ. މަބްރޫރު ޙައްޖަކަށް އެދި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވޭނެ މުހިއްމު ކަންކަމާ، އަޅުގަނޑުމެން މަބްރޫރު ޙައްޖަކަށް އެދޭނަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އުޅުންތައް، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަޚްލާޤު ހުންނަން ޖެހޭނެ، އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ސިފަތައް ހުންނަން ޖެހޭނެ ގޮތުގެ ތަފްސީލު ތި ހިއްސާ ކޮށްދެއްވީ. ކޮބާތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ހަމަ ޕޮޑްކާސްޓް ވެސް ހަމަ ނިންމާލުމާ އެކީގަ ޖުމްލަ ގޮތެއްގަ އަޅުގަނޑުމެން ޙައްޖާޖީންނަށް ދަންނަވާނެ ވާހަކައަކީ ނުވަތަ ދެއްވާނެ މެސެޖަކީ ކޮބާތޯ؟ އަޅުގަނޑު ހަމަ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ވެސް މި ނަސޭހަތް ލިބިގަންނަމުން ހަނދާން ކޮށްލަދޭން ބޭނުންވަނީ، ދެން ހަޔާތުގެ ފަހަރެއްގަ މިފަދަ ފުރުސަތެއް ނުލިބި ހިނގާދާނެ. ތިމަންނަ ޙައްޖުކޮށް ނިމޭތަނުން ތިމަންނަ ﷲގެ ޙަޟްރަތުން ދަތުރުވެސް ކުރަން ޖެހިދާނެ. އެހެންވީމާ، އިޚްލާޞްތެރިކަމާ، ތެދުވެރިކަމާ، އަމާނަތްތެރިކަމުގެ ޙަޔާތުގަ ތިން ކަމެއް ސިކުނޑީގަ ބަހައްޓަވާށޭ. ވަކި ޙައްޖާޖީން އެކަނި، ވަކި ޚާއްޞަ ގޮތަކަށް ޙައްޖާޖީން. އިޚްލާޞްތެރިވެ، ތެދުވެރިވެ، އަމާނަތްތެރި މީހަކަށް ވެވޭތޯ. އިންޝާﷲ މުޅި ދިރިއުޅުން ބާއްޖަވެރިވެގެން ދާނެ. ﷲގެ ޙަޟްރަތުން ހެޔޮ ގޮތެއް މެދުވެރިވެގެން ދާނެ. އާދެ، ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ ޝޭޚް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް މުހިއްމު މަޢުލޫމާތަކަށް ވެގެން ހިނގައްޖެ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ކޮންމެއަކަސް ހަމަ ދަތުރަށް ފެށުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މީގެ ކުރިން ނޭނގި އާ މަޢުލޫމާތެއް ވެސް އެނގި ހިނގައްޖެ. އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޙައްޖު ދަތުރު ފަށާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެން އަދާ ކުރަން ޖެހޭނެ މުހިއްމު ކަންކަމުގެ ތަފްސީލުތައް ވެސް އެނގި ހިނގައްޖެ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑު ތިބޭފުޅުންނާ ހަމަޔަށް މި ހިއްސާ ކޮށްލީ އެންމެ މާތް ދަތުރަށް އަޅުގަނޑުމެން ފަށާ ގަންނަ އިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އުޅުންތައް، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަޚްލާޤު، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިރިއުޅުން ބަހައްޓަންވީ ގޮތާ، އަދި އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރަށް ފެށުމަށްފަހު މަޝާއިރުތަކުގެ އަދި މައްކާ މަދީނާގައި، އަދި ޙައްޖުގެ އަޅުކަމަށްފަހުގަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިރިއުޅުމުގެ ކަންކަން ބައްޓަން ކުރަންވީ ގޮތުގެ ތަފްސީލުތައް. މުހިއްމު މަޢުލޫމާތުތަކެއް ތިބޭފުޅުންނާ ހަމަޔަށް މި ޕޮޑްކާސްޓުން ގެނެސްދެވުނު ކަމަށް އުއްމީދު ކުރަން. ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވެސް ވަރަށް އުފާވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެން. އަދި އެދެނީ މަބްރޫރު ޙައްޖަކަށް. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް.